Sialkal Zopui YouTube channel neipu leh Eastern Command pu houlimna, Zomi Nam Vai kikumkhopna hun hi. Amah pu Thang pen ka mi muan mahmah khat hi maw. Ei Zomite adia ka mi muan, amah zong ka nel. A mel ka muh ma a, phone a, ki phone ten kei chiang ua. A mel tuni'n a takin live in ka mu thei a. Kei zong ka lungdam in, amah zong mi nel huai mahmah. Ei bang vualte muh phak dia hi chia. Hong kikhen ia mah, hiai khong a, a bul a i tu phak a, a hamphathuai ka sa a maw, ken a. Hiai YouTube channel, Sialkal Zopui YouTube channel a, amah leng hong lang thei dia hun hon piak a, kei leng ka kipak khop mai a tu zingin a, hiai a Chikha khopi, i Zogam khopi a. Amah ka muh utna ziakin ken leng, zan in a thei leh theilou in a, Kawlbe mah kipat in a ka hong hoh suah tei ahi a. Huai tuni'n a kon gen ut a. Zan nitak khong bang in leng an leng a kine khawm a. Hiai a heutupa te khong toh an kuang khat in a ka um khawm uh ahi a. Lungdam huai ka sa khop mai. Midangte, mi heutute, khenkhatte hi leh chu hiai a civil omna lam khong a, civil te fuan khawmna lam khong a hiai a hong kitang lang ut khol kei mai thei uh leh leng tuni'n a. Zogam a itnate leh, Zogam adia, a lungtang a piaknate leh, a sapum a piaknate leh, i Zogam tangvalte lungsim himhim tuni'n a, mipite a it uh ahi chih a theih mai ua. Mipite laka a om un leng, lauhuai leh, a bang hiam a hiam gam a gamtat utna mel leng a pu un ka thei kei a. Huaiziakin tuni'n Eastern a i tangvalte bang leng a vek un tuni'n ka phat ahi chih ka hon puang ut ahi. Hiai tengin a i hun sak dia, hun remchang a zing chiang lam in leng, aman a hun hon piaknate a leng interview khong bang leng nei di'n a ka kisa uh ahi a, zing chiang zingkal lam khong in leng. Tuni'n chu hiai tengin hun sak phot leh a hoih di e. Ok, lungdam leh.